Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршал ду Туркойн махкахь бехачу вайн махкахошка, вайн гергарчу нахе. Тахана шу гулдалар, вовшахкхетар, вайн мехкан къонах, сий долу къонах Медет дӀакхелхина 10 шо хан кхаьчча. Медет вевзачарна, Медетан дахаран некъ бевзачарна чӀогӀа дика хаьа и мел боккха цуьнан дӀакхалхар, хеназа цуьнан дӀакхалхар, мел боккха эшам бара нохчийн къоман маршонан новкъахь болчу къонахашна, оцу маршонан новкъахь боьдуш болчу вайн къоман боламна. ТӀаккха вайн мостагӀчунна а дика хаара иза, шаьш тухуш ерг мел лазаме ю нохчийн къоманна а, вай дӀахьош болчу къийсамна а, оцу къийсамехь лаьтташ болчу къонахашна а. Медет бакъволчарах, Алхьамдулиллахь, алхьамдулиллахь, алхьамдулиллахь. ЦӀена бусал ваша вара, бусал стаг вара. ЦӀена нохчаллех вуьззина, гӀиллакхца, гӀуллакхца, шен дахарехь ша дӀахьош болчу некъаца вуьззина нохчи вара. Цуьнан дӀенетӀевалар, цуьнан кхиар хийрачу махкахь хиллехь а, амма оцу даймехкан уггар кӀоргачарах, уггар сийлахьчарах цхьа мутт хуьйданчу санна, массо хӀума дара цуьнца, мотт бара цуьнца, гӀиллакх дара цуьнца, оьздангалла яра цуьнца. ТӀаккха оцу даймехке болу безам бара цуьнца. Нохчийн къоман маршонехь хила безаш болчу къонахчуьнгахь хила безаш болу оцу маршонан новкъахь къахьега лаам бара цуьнгахь. Цундела оцу вара вай тӀом дӀаболабелчахьана, дуьххьара и тӀом баьлчахьана дуьйна дӀа, дуьххьара вай пачхьалкх билгалъяьккхина, вайн пачхьалкх маьрша новкъа вай дойчахьана дуьйна дӀа, Медет оцу вайн гӀуллакх тӀехь, вайн къийсам тӀехь дакъа лоцуш вара. Доккха долу дакъа хьалаьцна оцу Туркойн махкахь долчу хӀуманна из дӀакхоьхьуш вара. Цо вошалла даза, цо дика гӀуллакх даза, цуьнан орца кхачаза кӀезиг вахархо вара оцу Туркойн махка дӀабаьхкинчарах, вайн боьхна лелаш болчу мухӀажирех. Оцу АллахӀ Дала и санна болу кӀентий вайн къоманна ма эшабойла. Оцу везхинволчу АллахӀ Дала цуьнан гергарчарна, и вовшашарна, вежаршна диканца бекхам бойла. Дала мукъалахь, и вайна вицлур вац. Нохчийн къам, нохчийн мотт мел лела, хӀара нохчийн къийсаман истори хӀара мел лаьтта, оцу историхь лакхарчу терхи тӀехь хир ю Медетан цӀе, Дала мукъалахь. Везхинволчу АллахӀ Дала декъал войла, Дала шен хӀусамехь воккхавейла. Цуьнан тӀаьхьа бисинчарна Дала иман, собар лойла. Дала цуьнах, цо хьабеана некъ сийсаз ца беш, хӀара некъ чекхбаккха вайна массарна а, вайн мостагӀашка, вай ца дезачаьрга а хӀара некъ сийсаз ца бойтуш, хӀара некъ чекхбаьккхина, оцу новкъахь дӀакхелхина болчу къонахийн сий дан а, церан тӀаьхьенан сий дан, уьш вайн историхь а, вай хьабеанчу некъахь а шаьш хила безачу меттехь, терхи тӀехь и къонахий чекхбовлийта, уьш латтийта Дала вайна аьтто бойла цу тӀехь. Дала тӀаьхье беркате йойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу.